Jude rakte vull un launde, do ab Gottes Ward staunde, man wet gung der Welt Zielter, un ut Liedjes Zielter Land, man wet gung der. Iek heet Georg Pahl, bän 70 Jier oold un woonje al eeuwich hier in Wietsound. Jee, iek bän so'n bitjen Buur wezen, oaber waas ok je Müürker. Oaber iek häb ju Tied fon fröier noch meemoaked, dät do Tuffele plonted wuden, dät do Tuffele noaher igelt wuden, noaher anhäufelt wuden. Iek häb Runkelräiwe noch meeplonted, do Runkelräiwe igelt, dät dät skeen wude. Wan Roage mäid wude, dät do Bäiden noch buunden mee. Dät häb iek aal noch so. Dät wude oaber in do 60er Jieren wude dät al minner. Do kemen do eerste Mähbindere ap. Oaber Farm, dät häb iek noch as Bäiden. Un dan ok bie Häärstedai, dan moasten do Runkelräiwe ienmoaked wäide. Do kemen in ne loange grote Dobbe. Deer koom dan Sträi uur un dan noch mäd Sound. So, un wan dan richtig Winter waas, dan doasten wie as Bäidene deeroun un doasten do Runkelräiwe dan so mäd deeruut hoalje. Weil je fjosen die deer. Un dan waas dät ok n bitjen fäller Froast. So, dan hieden wie ok noch Blaukool, die wude bie Häärstedai dan oubleded. Un do kemen dan, do wuden dan ouhaud bie Häärstedai un dan kemen do ok in de Dobbe. Un wie hieden dan n Rübenschnieder un die dan do Runkelräiwe reinigen un snieden. Un so dieden wie dät ok mäd dän Blaukool. So, un iek weet noch, oaber fröier, iek noch junger, as iek noch goud lope kude, dan hieden wie so'n Silo foar. Mäd so'n Gulli, deer wier dan ju Säure ruut ron. Deer kemen do Blede aal mee roun un Stoppelräiwe noaher. Un dät wude dan aal bie Winterdai wier mee ferfodderd. So, iek weet noch wäil, uus Noaber, die häd dan fröier ok Tuffele dämped. Do komen dan ok, wuden seden. Un dan komen do in de Dobbe roun. Un dan komen do bie Winterdai wier ruut un an do Swiene mee ferfodderje. Wie häbe, iek meen, 71 n Trecker kriegen. Ap de Noaberskup wieren al hier un deer waas al moal aan. Oaber dät geen do eerst richtig loos un nemens koande sik mäd n Trecker uut. So häb iek mien Enkelbäiden ok moal fertäld fon, Opa kon die bloos dät lere, wät iek säärm lere moaste. Un dät moast du ok säärm ap n Trecker uutprobierje. Weil dät roat je niks. Wäs grote Maskienen un so wät, dät wude je gans wät säilden. Ne, also uus Papa, die häd je fröier dan ok Moalk fierd. Un dan ok ätter't Klaaster, ätter de Molkeräi wai. Deer bän iek dan ok oafters mee wezen. So, dan keem die, kuud hie bie de Molkeräi ounfange un häd dät Moalkfieren ouroat. Un jee, so häb iek dan, mien Bruur un iek dan häbe masse, die ooldste Bruur ätter Kloppenbuurich an't studierjen un wie moasten dan ok wäil twiskentruch moal je umeplougje oder Lound uutsliepje un aidje un so wät aal, ne? Nu hieden wie natüürlich n Hangst, die waas eigentlich, jee, so oolde Liese, ju waas gans trjou. Ju die dät genau, wan wie deroun ap dät Spoor ätter un die dan kiek, un so häb wie dan ok eer n Gummiwoain kriegen. Oaber dät wude do ok aal minner. Do kregen dan ok die Äkkerwoain, wude do umebaud, mäd Gummijole dran un jee, wan iek dät betoanke, dät wie fröier dan noch mäd de Äkkerwoain un Kraiten un deer wude dan Ho twiske pakked. Un deer wude dan noaher in Hofäk moasten wie, jee, as Bäiden dan fäästtrappelje. Bit unner do Ponnen. Swit as de Düwel koom ruut, oaber iek kan dät fon 50er Jieren. Do studen do noch mäd de Kop foar de Muure. Two Bäiste, junge noch, dan Skot wier twiske. Un dan ron deer so'n Mulde loang, deer wuude dan Woater ounpumped, dät do Woater kregen tou supen. Un dät uur leeg ap de Gruund. Un jee, wät se dan kregen. Un de Oostwijk wuude dan 59, die Staal wuud uumebaud. Dan waas al n Foudergong foar un n betere Groupe un dan uk n Gong deer bäte, un dan studen do allerdings an Kätten un dan uk, oder dan mäd Tränkebäkken al. Dät waas, jee, dät geen dan goud bit 70 un do wuud dät al wier anners. Dan roat et wät Näies, dan wuude, jee, wuude hier wät uumeannerd un dan deer wät un wie hieden uk bloß so oachte Stuk oder 10 Stuk, ik weet nit moor genau. Nä, dät so wie hieden, do Ljude hier aal, do, die ene hied mienwegen 15 Stuk oder wät, oaber dan hieden uk eenige bloß fjauer. Nä, un dät waas n, jee, ik weet uk, eigentlich noch ne fiene Tied. Ik weet dät noch, fon uus Papas Molkfieren, dan wieren wie as Bäidene, dan waas man jimmer mee. Un uus Liese, ju wiste dan gans genau, so, nu mout ik anhoolde, deer kume fjauer Kannen drap, un deer kume two Kannen drap, ju heelt jedes Moal deer an un jee, un as wie dan so n bitje gratter wieren, dan häbe min Bruur un ik uus uk wäil moal häiwed, dät wie do Kannen alleine wier loos, wier tougjucht broacht häbe. Uus Liese wiste ja, wier se wai moaste. Kiek, dan bruukten wie goar nit an de Liene anpakje. Dät kuud nit. Kiek, dan kuud uus Papa al wier irgendwo wät moakje dan, nä? Dät waas, jee, eigentlich, kweed, uk fiene Tiede, Spoas moaked. Waas natürlich uk nit immer eenfach, uk zum Beispiel, wan man do Bäiste mäd de Groupe uutmjuksjen, dät moaste natürlich deer boppe hooch un die Hoage, Mjuksbält, Hoage, die moaste dan apstoapeld wäide, fien fermisked, dät dät gouden Humus, naamt man dät, eigentlich ou rakt, roat. So, un dät wuude dan uk bie Häärst, bie Foarjiersdai, ap n Tuffeläkker un Runkeläkker. Un dan wuude dät uutnunner smieten, straid wier un dan wuude dät unnerplouged. Do Tieden häbe ik noch meemoaked. Dälich rakt dät bloß noch Mjuksstraiere, do straie 20 Meter wied un die Trekker is, häd 200 PS groot un sjuchst bloß noch Häkken fon dän. So, dälich häbe se 100 Hektar. Fröier kemen se mäd 2 un 4 Hektar uut un kuden n Familie ernähren. Jee. Ik häbe uk noch mäd n Tuun reguliert un alles. Moak ik allerdings dälich uk wier, oaber jee. Tuffelke säike bie Häärstdai, dan die Dobbe moaste ful. Un die Käller, Tuffelkäller. So, un wät dan uurich waas, dät wuude ferkoped. Häbe ik uk noch meemoaked, 50 Puund ap de Näkke un dan in de Käller brange. Kwälen, oaber Kinderarbeit verboten, oaber dät häbe wie dan daach moaked, nä? Wie wieren daach stolt, dät wie dät kuden. Dälich kumt n LKW, apleede, wäch. Lääste Wiek oder foarlääste Wiek häd uus, min Suun dan do grote Koolwere, Bullekoolwere oulääwerd. Un deer koom n LKW, die waas dubbelstokkich un dan 50 Meter loang. Jee, deer kon je Fäi mee. Dät roate fröier nit. Wan deer fröier wäl Faagere tou ferkoopjen hiede, die n Akkerwoain mäd do Skotte. Un do kemen dan fillicht in n Säk roun oder wät un dan geen die ätter t Määrked wai oder ätter n uur, die der dan häbe wül. Die Slachter koom dan hier, jee, dän kon ik ruhig naame, ik kwede, Kordes Conny. Jee, un dan geen dät der uk uum, uus Noabere, wäl häd ju tjukste Mutte, ju dan slachted wuude. Ik kon mie noch äntsinne, do sunt se moal ju Laadere truchbreken, weil dät Swien tou sweer waas. Wier so tjuk fat. Un dät wuude dan jo uk iensoalten, ienpökeld. Un dät waas fienet Späk, wät man in de Ponne bräide kuud. Un deer wuud uk noch wäil n Smoalt uutlope läite un jee, Nieren, dät wuude aal mee. Oaber Täirme skeenmoakje, dät maai ik nit. Dät häbe ik nie, uk nie behaupted. Un dät, insgesamt dät Slachtjen, dät waas maast uk wät foar mie. Leeter waas ik dan, häbe ik uk sälwen uk moal Hannen slachted. Wie hieden dan hier bie uus ne Flüchtlingsoma, ju koom dan uk wäil moal hier. Un do häd mie Mama wiesd, wo man Oanten un Gäise un Hannen slachtje diede. Jungs mäd dät Soaks, Jungs, Sak un dät, mien Geschwister wieren dan wäge, dan do kuust de nit ferbruke. Dwo ruhig wieder so, dät is, deer koom min Enkel noch, fräigje Opa man, die kon dät. Deer bän iek nit boang foar. Iek häbe uk al moal 'n Swien slachted mäd do Bäiste. Oaber dälich duurst du boalde nit moor an do manche hygienische Vorschriften. Obwohl, iek duur bie uus, wan iek foar uus sälwen 'n Swien hiede, wiel dät slachtje, dät kuud iek ap 'n Mjuksbält dwo un dät uk noch sniede. Bloot iek duur die deer niks fon reke. Hier Slachteräi, 'n litjen Loaden, do hieden dan oaber uk nebenbie noch 'n Slachteräi, do dieden dan moundeges dan, wuden do Swiene, komen deer dan wai un wuden dan slachted. Un dan wude dät anschließend dan, un dan kuust Flaask wier ouhoalje. So, un dät wude dan in de Truhe pakked. Dät hieden se fröier bie de Mälne in Idafehn, dät waas Molemer. Do hieden deer extra so Gefrierskappe. Do kuud man mietje. Un dan de Were ienpakje. Un wan der wier bruukt wude, ja, fierst du deer wai, hoalst du dät die. Kiek, un wie kanne dät paartie, wier wie fröier uk wieren, 'n poor Säk ful Roage twiske dät Jool ap de Stange. Un dan ätter deer wai tou't Mälnjen. Dan wisten wie uk, wät deer waas. Dät waas fröier bie Molemer. Iek häbe lästens heerd, aan, die hied bloot 630 Hektar Mais fon de Biogasanlage. So, dan waast du genau, wät deer an ferarbaided wädt. So, foar Fäi häbe se boalde neen Tied moor. Bloot noch Biogas, Stroom erzeuge. Un so wädt dät aal. Dät is oafte dät, so as nu momentan is in Hannover ja ju Agritechnica. Ja, Maskienen, du koast boang foar wäide. Dät sunt eigentlich Waffen, sunt dät. Ne, de Zukunft wol dät so. Un do junge Buren, do wäide deermäd groot. So as uus Bäidene mäd 'n litjen Trekker groot wuden sunt, wäide do litje Bäidene dälich mäd do grote Trekkere kloor. Iek weet noch, dät is nu 70 Jier, dät dät Skäpwierk deer in Utende baud wuden is. Deer wieren do Ljude hier stolt, dät se Lound bearbaidje kuden, dät dät Lound uk oudruugje diede. So, also, do häbe sik fröier gans skoon kwäld. Iek häbe uus Papa moal fräiged fon: Papa, wät sunt dät eigentlich foar Stokke? An do Eende wieren do so 'n bitje ounspitsed. Ja, deer häbe se, wan in de Heiden hier zum Beispiel, wan dät deer wier Woater wäit waas, häbe se dät Gäärs bienunner pakked un dan häbe se do Stokke deer noch truchskäuwen. Un so, un dan mäd ätter 'n uur Stede, deer wier druuch waas, deer kuden se dan hoje. Un dän Papierkroam, wät jo dälich häbe. Iek bän bliede, dät iek dät nit moor mout. Also, uus Noaber, deer wier die is 73, die kwät uk, die däd bloot so wäch. Dan mout dät Wieuwmoanske, do häbe extra 'n Büro un mouten dan ju Büroarbaiden kloor moakje. Ne, dät passet irgendwie wät nit moor. Fröier geen do ap de Äkker tou häkjen. Wan, do Äkkere, do wieren ja immer bloot 10 Meter breed, un dan, ja, un wäl goud häkje kuud, die hied dän hoochste Äkker. Do Tieden sunt aal wezen. Dät bruukt heut dälich nit moor. Laut et Lied hoch un wie danke in uns Segel, sieht da